Am Burras Acrach le Eric Carle. Ann an solas na gealaich chunnacas ugh bheag air duilleag. Air madainn Didòmhnaich dh'èirich a' ghrian agus le pop thàinig burras beag acrach a-mach às an t-ugh. "Tha an t-acras orm." Thòisich e a' lorg biadh. "Tha an t-acras orm." Air Diluain dh'ith e tro ubhal ach bha e fhathast acrach. "Tha an t-acras orm." Air Dimàirt dh'ith e tro dhà pheur ach bha e fhathast leis an acras. Air Diciadain dh'ith e tro thrì phlumaisean ach bha e fhathast leis an t-acras. "Tha an t-acras orm." "Tha an t-acras orm." Air Diardaoin dh'ith e tro cheithir shùbhan-làir ach bha e fhathast leis an t-acras. Air Dihaoine dh'ith e tro chòig orainsean agus bha e fhathast leis an t-acras. "Tha an t-acras orm." Air Disathairne dh'ith e tro cèic teòclaid, reòiteag, pìos càise, salami, lollipop, paidh siris, isbean, bonnach agus meal-bhucan. An oidhche sin bha stamag ghoirt aige. "Tha mi a' faireachdainn bochd." An ath latha, 's e Didòmhnaich a bh' ann a-rithist. Dh'ith am burras tro dhuilleag uaine agus an dèidh sin dh'fhairich e tòrr na b' fheàrr. A-nis cha robh an t-acras air tuilleadh agus cha b' e burras beag a bh' ann tuilleadh. B' e burras mòr reamhar a bh' ann. Thog e taigh beag timcheall air fhèin, 's e cocoon a bh' ann. Dh'fhuirich e an seo airson còrr is cola-deug. An uair sin dh'ith e tro tholl anns a' chocoon, phut e a shlighe a-mach agus 's e dealan-dè brèagha a bh' ann.